Am akken i wen-d-nniɣ ihi yakan, zzit n uzemmur mačči kan d učči ɣur-neɣ, meɛna yettuneḥsab akka d ddwa. Seg zik-nni nufa-d tiyemmatin-nneɣ d lejdud-nneɣ irkelli, ma yella tuḍneḍ ad k-inin su zzit n uzemmur, neḥseb-it amzun d ddwa, ala beɛda zzit aqdim. Meɛna yiwen ur yeɛlim ma d agla yelha neɣ diri-t akken zzit iqedmen, yeqqim 10 snin, 20 sna, 30 sna, d win i d ddwa lɛali irkelli i tezmert. Amureǧ daɣen qqaren-d d ddwa, ulac d acu d-qqaren ara d ddwa, meɛna gar win yeɣran d win ur neɣri wara, gar win yesɛan tirmit d win ur nesɛi wara, aṭas n yisallen i yettemgaraden. Beddemma n wayagi, am akken i wen-d-nniɣ, iwiɣ-d ass-agi imusnawen deg taɣult-agi, ad yili yid-neɣ, am akken i wen-d-nniɣ, ɣer tama-w taẓelmaḍt, Mass Tudert Arezqi d Mass Sebbaɛi Zuhir, d imusnawen deg taɣult-agi. Ad tili yid-neɣ xalti Malika d ṛṛay nniḍen neɣ d ṛṛay n yimeqqranen, d amek i sseqdacen, i ssen zzit n uzemmur. I tikkelt nniḍen, azul a xalti Malika. Azul fell-am, lɛeslama-m. Lɛeslama nekkini. Lɛeslama-nwen akk. Issunar dagi ɣur-neɣ. D aya. Ad d-tiniḍ ayen tessneḍ. Ma yella kra i t-id-iniɣ, ma yezwir deg yid-nek. Xalti Malika, kemm s zzit uzemmur i d-tekkreḍ? Zzit uzemmur i d-kkreɣ. Sɛiɣ zik sangu-agi akk ulac-it. Kulci s uzemmur? Yiwet tzemmurt ad tewwet aseggas. Ad tleqḍeḍ yiwet tzemmurt ad tesɛeddiḍ aseggas. S win ad dehneḍ seksu, s win ad teččeḍ, s win ad tissneḍ, s win ad, kulci d win. Kulci d win. Lameɛna zik yella lmal. Yella wudi, yella yiɣi, yella kulci yella. Xalti Malika, tessexdameḍ zzit d ddwa? Xeddmeɣ. Aqdim neɣ ajdid? Xeddmeɣ ajdid kan, aqdim-nni ɛad ur t-xeddmeɣ ara. Aseggas kan, ɛamayen, ilaq ad yenz ad iɛud wayeḍ. I tusut akk akka, acu tessexdam, zzit aqdim neɣ zzit ajdid? Ajdid i ssexdameɣ tura. Zik, nhedder-d ɣef zik, xalti Malika. Nessexdam akk zik, ɛamayen, 3 snin n wass. Ad yeqqim. Ur znuzun ara zik. Zik ɛni znuzun zzit? Ayen d-yusa ad yeqqim kan akken. Ur ssinen ara medden. Tura ayen d-yewwiḍ, I umureǧ, a xalti Malika, tettettem-t akka? Yelha umureǧ, yelha s iniɣman, sisinen-t akk medden s iniɣman, s weɣrum. S meḍluḥ, yelha yakk. Tettḥarem ad teẓdem akka zzit? Zik d lḥif, d lḥif zik, zik d lḥif. Ssinen amureǧ-agi mliḥ. Ay tura yella zzit, iṭṭuqet. Terra tmara ad uɣalen s amureǧ. Tanemmirt a xalti Malika. Tura ad nwali ṛṛay n imusnawen, ad zwireɣ deg Mass Tudert Arezqi, imi d netta i yellan ɣer tama-w. Azul, i tikkelt nniḍen hedreɣ-d akka ɣef ccɣel-agi, d acu-t zzit, d acu-t umureǧ? Tanemmirt a Massa Musawi, u tanemmirt ɣef tedwilt-agi i d-txedmeḍ akka, ayen yeɛnan zzit uzemmur akked umureǧ. Di tazwara, ad s-iniɣ tanemmirt i wigad i ɣ-d-ismuzguten, ncallah ad nili d inebgawen yellan xfifit fell-asen. Ad d-nefk d acu i nwala, d acu i nessen di temsalt-agi. Tura akken teẓriḍ, lweqt-agi n ccetwa, ttendahent akk lemɛaṣer, surtout di tmurt taqbaylit. U tamurt taqbaylit, lketṛa n lemɛaṣer yellan deg-sent, d lemɛaṣer-agi yellan traditionnel, yeɛni n zik-nni, d tigad yessexdamen les moyens-nni iqdimen, am akken di tqfacin, ibasanen, et cetera. Alors, wulfen ttekksen-d amureǧ, yeɛni, imi qqaren amureǧ, amureǧ-agi, kul amkan amek i s-yessawal. Nekni dagi ɣur-neɣ, nessawal-as amureǧ. Llan imukan nniḍen ssawalen-as avali, llan imukan nniḍen sɛan ismawen nniḍen. Alors, d acu-t umureǧ-agi? Amek i t-id-ttekksen umureǧ-agi? Bac wigad i ɣ-d-isellen ad fehmen d acu nebɣa ad neqsed s umureǧ-agi, axaṭer isem-agi yemxalaf seg umkan ar wayeḍ. Amureǧ-agi d win i ttekksen berra i zzit, mačči d zzit uzemmur, mi d ayen i ssiriden akken yakk i d-yettɛeddin di lfitrat-nni, tiqfacin-nni, iman-itent, yettruḥu zzit, yettufrar weḥd-s, ttekksen-t-id, ttawin-t-id tfitrit zzit, ayen i d-yettɣimin akken ttaǧǧan-t ad yers, umbeɛd ttekksen-t-id s les moyens akkagi n lemɛaṣra, ttaken-t i lɣaci, zik ttaken-t baṭel i lɣaci. Et voilà. Généralement, amureǧ yettili d lemɛaṣer yessexdamen tiqfacin, lemɛaṣer traditionnel. Ma d lemɛaṣer-agi d ijdidin, ur sɛint ara amureǧ. Parce que yettruḥu directement, yettruḥu directement, yetteffeɣ ar berra. Yetteffeɣ, c'est un déchet. Daɣen i tura amureǧ-agi, zik neɛmed lɛibad, akka d-tenna, tenna-d xalti awal deg umkan-is ifazen, nnek d lḥif i yeǧǧan imir-nni tetten amureǧ. Si lqella d lixṣaṣ i yellan, ulac d acu ara ččen. Ulac d acu ara ččen, yetḥettem-iten lḥal, ttruḥun, ttuɣalen s amureǧ-nni, ttawin-t-id, tetten-t, akka d-tenna s iniɣman, neɣ s weɣrum, neɣ s texxamin, akk tenna-d awal deg umkan-is, xaṭer d lḥif i ten-yerran. Mi ass-a n wussan, ass-a n wussan, yekkes lḥif-nni, labas i yellan yemdanen, awah Rebbi, ad ččen lḥaǧa ifazen, imi neqqar zzit yellan yeṣfa, zeddig, ires, yesɛa amkan-is, xaṭer amureǧ-agi ur d-yesɛi ara lḥaǧa inefɛen deg-s. Ɣas matalen ur yettḍurru ara, ɣas akken ad tafeḍ bnin deg yiles, neɣ ad tafeḍ d abninan, mi ur yesɛi ara lḥaǧa ara k-inefɛen deg-s. Tura, mi ara d-teddmeḍ zzit uzemmur, ad s-txedmeḍ bulletin d'analyse, ad tafeḍ zzit-nni yesɛa aṭas n lmanfiɛa i ltetta n bnadem. Ça veut dire, madabiya ad ččeɣ zzit-nni uzemmur yellan yesɛa amkan-is, yesɛa amek la composante chimique i sensoriel-is, yettwanṣeḥ i wakken imdanen ad t-ssexdamen, ad t-tetten lmakla, ad sɛiɣ au maximum possible amek ara éviter lḥaǧa ur d-iban ara. Lḥaǧa i d-yella fell-as wawal ur d-iban ara ma yelha ma diri-t, ad éviter au maximum akken ur tetteɣ ara. Tagi d tapwat tamezwarut. Daɣen mi ara netbeɛ, tura win ur yessinen ara yakk amek i yettwaxdem umureǧ-agi, ad yetbeɛ amek i d-yettɛeddi di les étapes i d-yettɛeddi di lemɛaṣra. Ad iwali akk les étapes-nni, belli mačči d les étapes i d-illan wenɛent, gerrzent, seggment. Tamezwarut ayɣer? Xaṭer tura zzit lɛali amek i d-yettfa, ilaq ur t-yettwali ara yiṭij, ilaq ur t-yettwali ara tafat, ilaq ur t-ttamin ara waman, ilaq ur t-yettamin ara uqcici, mi tigad-agi akk ssexṣarent zzit-nni. Ça veut dire, tigad-agi llant akk deg umureǧ-nni. Ma ɣef tamsalt am tagi, ça veut dire, automatiquement, automatiquement, je vais éviter au maximum possible amek ur skumṣum ara zzit-nni. Wagi d awal kan i d-nniɣ, yeɛni ɣef les étapes amek i d-yettɛeddi umureǧ, wamek i ilaq ad neɛqel taɣawsa-nni ma yella telha neɣ diri-tt. Awal ɣur-m a Massa. Tanemmirt, sɛeddi asawal i Mass. Tanemmirt a Massa, nekk ad kemmleɣ juste kan ɣef akken i d-nnan xalti Malika d Mass Arezqi. Donc tura ma ad naweḍ ad nehder ɣef umureǧ, ilaq ad nefhem qbel d acu-t umureǧ-ayi. Parce que akken d-yenna Mass Arezqi, voilà, uqbel ad nelḥeq yettwa déjà ma yelha ma diri-t, ilaq ad nẓer yettsemma d acu-t umureǧ. Xaṭer myal tamnaḍt di tmurt n Leqbayel, amek i tettwali amureǧ-agi d acu. Donc xalti Malika tenna-yam yettsemma deg ubasa-nni aneggaru, donc yesɛa zzit, yesɛa taclimt-nni, d win i mu qqaren amureǧ. Alors que ma nuɣal yettsemma la définition scientifique-ines, donc azemmur mi ara d-yelḥeq ɣer lemɛaṣra. Semmeḥ-iyi kan, isem-is s trumit, s trumit neqqar-as les margines. Les margines neɣ l'eau de végétation. L'eau de végétation neɣ les margines. Wagi yettsemma la définition-nsen, yenna-yam c'est des effluves, yettsemma ccɣel amek ad d-tiniḍ, le déchet, yettsemma aneggaru i d-yetteffɣen, xaṭer tura ma d-yelḥeq uzemmur ɣer lemɛaṣra. Lfayda i d-nettawi deg uzemmur-nni, nettawi-d zzit. Parce que d zzit i neḥwaǧ deg uzemmur. Donc, mi ara iɛeddi akken akk ɣef les systèmes d'extraction, tura mebla ma yella, parce que ma yella tebɣiḍ ad nehder, ad ndétailler yettsemma ɣef les systèmes d'extraction-agi, u ad nehder fell-asen, axaṭer yettsemma ilaq ad nefhem belli amureǧ-agi ttekksen-t-id deg lemɛaṣer, yettsemma traditionnel. Yettsemma tagad i yesɛan les bassins de décantation. Mais malheureusement, malheureusement, tura yettsemma, yuɣal yettsemma amureǧ-agi mucaɛ, xedmen-as cwiya la publicité, almi yuɣal yettsemma yuɣal yettnuzu. Yettnuzu, yernu deg tqerɛatin n tagad-agi n waman n Saɛida, tiri n ubrid, exposé au soleil, winat, donc, yernu yettsemma ur neẓri ara yettsemma l'origine-ines ansi t-id-iwin. D wagi yettsemma ifi d-neqqar, yettsemma amureǧ-agi, yettsemma diri-t i ṣṣeḥḥa n bnadem. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ belli amureǧ-agi diri-t i ṣṣeḥḥa n bnadem, parce que ur ẓriɣ ara premièrement l'origine-ines, deuxièmement, tis snat daɣen, ma ad nuɣal nniɣ-am yettsemma ar umureǧ, ad netbeɛ l'extraction tkumaṣi s le broyage. Le broyage-agi yettma mi ara terẓeḍ aɛeqqa-nni n uzemmur bac ad d-tessufɣeḍ zzit. Xaṭer zzit yettili ar daxel n tecriḥt n uzemmur, n uɛeqqa n uzemmur, ṣafi ilaq ad tesṭerḍqeḍ tacriḥt-nni bac ad d-libiri zzit. Donc ilaq-as aɛrak, umi neqqar le malaxage, ilaq ad yettwiɛrek bac ad tjemɛeḍ akk ayen at les gouttelettes-nni yellan akken mfaraqent, bac ad d-yefrari zzit. Donc dagi ad nuɣal daɣen ar wigad-nni mu d-yeqqaren akken zzit ur nseqqaw ara neɣ zzit n lḥuḍ. Wagi ttekksen-t-id yettma deg uɣuraf. Wagi aql-aɣ toujours yettma leḥwayeǧ-agi yettma niwi-tent-id yettma si des habitudes alimentaires i d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Axaṭer zik yettma les chaînes continues-agi neɣ le système automatique-agi ulac-it. Mais ilaq ad nefhem yiwet lḥaǧa daɣen, belli l'évolution technologique, asmi imodernizin ayen at les systèmes d'extraction-agi, usan-d c'est pour améliorer la qualité n zzit. Tagi ilaq ad tt-nefhem mliḥ, xaṭer tura le langage i yellan deg berra. Am ini weldi lemɛaṣer automatique-agi swaɣayent zzit, neɣ sexṣarent zzit. Ma yella yettwaɣ zzit-nni, ça veut dire yettma ya d azemmur-ik i yettwaɣen, ya d bab lmeɛṣara-nni yettma ur iṭebbeq ara akken i ilaq ad telḥu lmeɛṣara-nni. Tagi ilaq ad tt-nefhem mliḥ. Axaṭer nniɣ-awen-d, yettma i yesɛan azal i ṣṣeḥḥa, i yesɛan azal i tezmert n bnadem d zzit. U zzit-agi mačči akken d-yusa daɣen yenfeɛ, neɣ yesɛa nnfeɛ-ines. Xaṭer yella melmi i yesɛa nnfeɛ mliḥ, yella melmi i yesɛa, akken qqaren akkenni, la valeur nutritive-ines yettma s truḥ, yettma yuɣal ur yesɛi wara nnfeɛ am akken s zzit-agi n ṣṣangu. Tagi daɣen ilaq ad tt-nefhem mliḥ. Donc, mi ara d-nuɣal yettma ar wannect-agi, yettma ad xedmeɣ une petite comparaison kan akka gar zzit d umuṛeǧ. Donc, mi ara d-nini yettma amuṛeǧ yelha neɣ diri-t, zzit yelha neɣ diri-t. Donc, ṣafi ilaq ad nuɣal yettma ar la composition-nni-ines. D acu i yesɛa zzit-nni, d acu-ten iɛeqqaren i yesɛa zzit-nni ɣer daxel? Dinna zemreɣ ad d-iniɣ belli amuṛeǧ-agi d lɛali-t neɣ amuṛeǧ-agi diri-t. Mi nekkini tamusni-inu, yettma, deg ldomaine-inu nekk n l'agriculture. Ruḥ atan, akken qqaren akkenni, wigad i ɣ-d-yesmuzegten ad ixmim une petite recherche. Ad ixmim ɣef les margines, ad iẓer ma yella ad d-yali lḥaǧa yettma isem-is consommation. Lmačča umuṛeǧ. Donc, leḥwayeǧ ara d-yalin akk, ɣef wayen yeɛnan umuṛeǧ, ad k-qqaren yettma c'est leur valorisation. Yettma amek ara n-tesxedmeḍ swa di tfellaḥt, tzemreḍ, yettma aṭas n leḥwayeǧ i yezmer tura, xaṭer amuṛeǧ-agi yettma c'est la valorisation n les sous-produits. Donc, yettma nudaɣ akk, xedmeɣ akk les recherches i yellan, yettma bac ad d-afeɣ, yettma une relation ɣef lmakla, ur ufiɣ ara. Donc, akk les recherches i yellan, heddren yettma amek ara t-nessexdem, par exemple, di tfellaḥt comme engrais, ad ten-nerr d les engrais, wa ad tesxedmeḍ pour la production, par exemple, n lgaz, parce que la fermentation anaérobie, ma teǧǧeḍ akken ad yeffermenti, donc il y a une production de biogaz, donc dinna xedmen, neɣ ad sxedmen daɣen yettma, xaṭer llan kra iɛeqqaren deg umuṛeǧ-nni, ṣelḥen yettma i leḥwayeǧ nniḍen. Xedmen-asen daɣen i l'extraction, ttnadin amek ara d-kksen, surtout les phénols-nni i d-nehder akken, xaṭer fettin deg waman, ttruḥun ar umuṛeǧ. Donc, wagani ttinin amek ara ten-id-kksen, ad ten-sxedmen deg les produits cosmétiques, neɣ ad ten-sxedmen, par exemple, deg les produits pharmaceutiques. Wagad-agi yettma inat, mais ayen yeɛnan lmakla, tagi ur tt-nufi wara. Donc, ad nuɣal cwiya ar deffir, u ad nehder cwiya ɣef zzit. Xaṭer ma d-nini zzit i d ddwa, d ṣṣeḥ, d tinna i d ddwa. D acu ilaq ad nẓer yettma, melmi i ilaq yettma zzit-agi ad tili d ddwa? Axaṭer zzit, tazwara, lukan ad netbeɛ yettma aɛeqqa uzemmur, déjà, amek yettivolvi. Ad yili d azegzaw, mbeɛd ad yuɣal d azeggaɣ, mbeɛd ad yuɣal d aberkan. Dagi yettma, mi ara truḥeḍ ad d-tekkseḍ zzit, mi ara yili d azegzaw, mi ara yili d ayen, dagi yettma la composition chimique-ines neɣ la qualité-ines, dinna tettbeddil. Donc, imussnawen n tezmert, neɣ les spécialistes deg la nutrition, qqaren-ak yettma d acu yenfɛen ṣṣeḥḥa, c'est les antioxydants. Xaṭer mi ara nmuqel la composition chimique n zzit, ad tt-tcompariḍ ɣer les matières grasses nniḍen. Presque, yettma, amek i s-qqaren, la composition, les acides gras, presque c'est la même akk. Deg wacu ttemxalafen, ttemxalafen deg les pourcentages, deg la nature des acides gras-nni. D acu? Zzit yettma tufrar-d ɣef zzyut-agi nniḍen, les végétales, s 2 pour cent n les composés, qqaren-asen les composés mineurs, d wigagi yesɛan lfayda mliḥ i tezmert n bnadem. Deg-sen yettma les antioxydants-agi, deg-sen les vitamines, deg-sen yettma kra n les composants, yettma, sɛan lfayda, par exemple, ɣef les maladies cancérogènes-agi, lbeɛid, sɛan ɣef lkulistirul, sɛan ɣef sskeṛ, sɛan, ɣef wagi d-neqqar yettma zzit d ddwa. D acu ilaq ad nissin amek ara nečč zzit-nni? Xaṭer tura ma yella neǧǧa azemmur ires, tagi d ṣṣeḥ. Ilaq ad nẓer belli zzit d acu-t, c'est un jus de fruits. Et les jus de fruits-agi, yettma tuɣal la qualité-nsen tuɣal la matière première-nneɣ. La matière première-nneɣ, nekkni dagi d aɛeqqa uzemmur. Ṣafi, ma yella tesɛiḍ aɛeqqa uzemmur, yettma d ajdid. Yerḍeb. Ma teẓḍeḍ-t akkenni, yettma ayen i yesɛa akkenni zzit uɛeqqa-nni ad qqimen akkenni deg zzit. Ma yella teǧǧiḍ-t ad ires, geddi tettɛeṭṭileḍ, geddi aɛeqqa-nni yettfirmonti, yettdubu, ixeddem dinna, yettma zzit tettuɣal tettenqas, d-neqqar ara ad k-tḍur. Xaṭer aṭas i d-yeqqaren tura yettma netbeɛ tajaddit. Akka d-tenna akka xalti Newwara, d lixṣaṣ i yeǧǧan lɛibad tetten amuṛeǧ. Zik daɣen, d lixṣaṣ i yeǧǧan lɛibad tetten zzit, yettma ɣas d taqdimt, ɣas, xaṭer ulac la commercialisation, ulac les moyens n tura i yellan akka, yettma les recherches akka i d-inin belli, azemmur ma yili d azegzaw i yesɛa lfayda, zzit-is yesɛa lfayda ɣef ṣṣeḥḥa n bnadem i tella. Mais yettma toujours nekkni neqqar-d, nettmuddu-d des conseils, mais c'est pas akken neqqar akken une obligation. Ur k-ttḥettimeɣ ara, l'essentiel ilaq ad tfehmeḍ keččini afellaḥ neɣ win yesɛan zzit neɣ win yettprodwin zzit, ad tissineḍ akk la qualité n zzit, mi ara yili uzemmur d azegzaw, mi ara yili d acamlal, mi ara yili d aberkan. Xaṭer ma netbeɛ l'évolution, d acu i yettenqasen dinna? Ini-ak zzit, mi ara yili yettma d azegzaw, zzit ur yesɛi ara aṭas. Mais les antioxydants, les polyphénols, voilà, d anect-agi i d-nhedder. Les polyphénols-agi ttilin s waṭas. Donc, ma yella teǧǧiḍ azemmur ad yettu, netta yesɛa des limites. Même la quantité n zzit ar daxel uɛeqqa tesɛa les limites-ines. Tesɛa un point anda ara tili la quantité n zzit daxel uɛeqqa ad tili stable, ur tettzad, ur tneqqes. Yella les antioxydants-agi, d acu mi ara awḍen ɣer le point-nni, yettma ma teǧǧiḍ azemmur ad yug, yettma dinna ttenqasen. Ça veut dire, ma yella ttenqasen, ça veut dire c'est la valeur nutritive n zzit-nni i yettenqasen. Ur d-neqqar ara zzit diri-tt. Mais la valeur nutritive, c'est-à-dire ma teččeḍ zzit ur tesɛuḍ ara aṭas n lfayda ɣef tezmert-inek. Wagi le plus important. Donc, azemmur, nenna-d, ilaq ara ad yers, xaṭer ma yella yers, yettdéclenchi des fermentations. Les fermentations d acu xeddment? Xeddment l'hydrolyse, neɣ ttruẓunt ayen kra les acides gras-nni yellan akken dduklen ar daxel n zzit, ttilin umi qqaren l'acidité. Mačči yettruḥu zzit, xaṭi, zzit ur yettruḥu ara. Tettruḥu lfayda n zzit. Mi ara d-nini l'acidité, l'acidité, yettma aṭas i tt-yettwalin am l'acidité-agi n les jus-agi n lqaṛes neɣ l'acide citrique. Xaṭi, mačči kif kif. L'acidité, c'est les acides gras libres. Les acides gras libres-agi, mi ara yilin à l'état libre deg zzit, dinna yettma ttuɣalen ccɣel faibles, ur qwin ara, maca mi ara yilin dduklen. Donc, dinna l'oxygène mi ara d-yas, ad ifiksi fell-as, ad teḍru l'oxydation. Mi ara s-teḍru akken l'oxydation, yettmuddu-d d'autres composés, wagad-agi qqaren akken imusnawen, yettma c'est des composés zemren ad provoquin des cancers. D acu kan, iwacu i qqaren, par exemple, aql-i acḥal n zzman-agi, jeddi itett amurruǧ, nekk aql-i setteɣ, ur yehlik ara. Xalti Malika teqqar zzit yesɛan, teqqar yettma zzit yesɛan 5 snin, 10 snin, dinna d ddwa, setten-t ur yehlik ara. Ini-d lḥemdullah, yettma sessen-t ccɣel am akken d ddwa, yettma mi ara s-teččeḍ cwiṭaḥ, ur d-yettban ara. Mačči yettuɣal d aman. Yettuɣal d aman, parce que xaṭer tagi d les produits d'oxydation. Yettixfif. Mi ara yettixfif akken, ça veut dire yettma ayen yesɛa akken yenfeɛ akk, iruḥ-as. D acu yettma bac ad d-tiniḍ yettma kem iḍur ɣef ṣṣeḥḥa, awah a Ṛebbi, yettma, awah a Ṛebbi yettmut ur nettett ara. Xaṭer mačči d win i d ddwa, nenna-d ddwa, yettdayen i yesɛa akken mi ara yili zzit d ajdid. Yelha parce que, nɛam, yettma, heureusement, yettma parce que drus i ntett. Mi ara teččeḍ taɣenǧawt, winat. Parce que xaṭer leḥwayeǧ-agi am ddexxan, am ccemma, winat, yettma l'effet-nsent négatif ur d-yettban ara imir yakan. Mais ma yella win i idumen fell-as, yettma dinna ad uɣalen ad ttbanen-d les maladies. Même ɣef zzit uzemmur tura, mi ara d-tmeḍ les pays industrialisés comme Marikan, dinna bɣan ad penchin ɣef le régime méditerranéen. Le régime méditerranéen, yettma basé la matière grasse i yessexdam s waṭas, yessexdam zzit uzemmur. Ayɣer? Par rapport ar nnfeɛ-ines, surtout ɣef les maladies cardiovasculaires, ɣef le cholestérol akked winna. Donc c'est pour ça penchin, yettma même tura nutni ttaugmentin la consommation n zzit uzemmur, ssenqasen les matières grasses nniḍen am wudi, am ssman, am tassemt. Wagi akk yettma, wagi akk i d-yettprovoquin umi qqaren le cholestérol neɣ les maladies cardiovasculaires. C'est pour ça, zzit uzemmur, d tagi umi neqqar zzit uzemmur d ddwa, mačči d ddwa. Mi ara d-nuɣal ɣer la composition chimique n umurruǧ. La composition chimique n umurruǧ akken i tt-nwala nekkni. Mi ara tesmuqleḍ, elle est différente par rapport ar zzit. Amurruǧ yettma ad tafeḍ riche s la matière organique. Ad tafeḍ la conductivité électrique yettma tuli. Mi ara d-nini la conductivité électrique, ça veut dire yettma les sels i yellan deg-s, neɣ lmelḥ i yellan deg-s, yettma, ça dépend. Ad d-tmeḍ par exemple les sels, le chlore, ad d-tmeḍ le sodium. Wagi yettma i d-yesprovoquin la salinité n leḥwayeǧ-agi. Ad s-tafeḍ tuli, yernu ad tafeḍ yettma aman-nni yettma c'est acide, dagi yettma c'est acide, parce que le pH-ines yettma il est acide. Amurruǧ il est acide. Tis tlata tesɛa amek i s-qqaren les éléments minéraux. Les éléments minéraux, c'est pour ça d'ailleurs yettma tura imussnawen, mi ara muqel la composition-ines, akken yettma tagi, la composition chimique-agi yettma teṣleḥ i tfellaḥt. Parce que am akken ad dina truḥ ad txedmeḍ l'engrais. L'engrais acu yesɛa? Yesɛa le phosphate, yesɛa le potassium, yesɛa le phosphore. Donc wagi dagi ad tafeḍ ttilin deg umuruǧ. Mi ara tmuqleḍ daɣen la couleur-ines, la couleur-ines ad tafeḍ presque d marron foncé, neɣ ayen, ça veut dire yettma c'est la couleur n uzzal, le fer. Donc mi ara tafeḍ un pourcentage élevé le fer, ça veut dire yettma wagi il est déconseillé pour la santé. Donc mi ara tmuqel la composition-agi yettma c'est orienté beaucoup plus ar tfellaḥt. D acu même l'utilisation comme engrais yettma yella wamek ay ilaq ad t-nessexdem, Rina. Xaṭer des doses, tuɣal yettma les doses. Akken i qqaren wat zik-nneɣ yettma seg iɛeddu umuruǧ yettma kulci yettmettat. Akka? Parce que mačči, il est toxique. Amuruǧ il est toxique à certaines doses. Xaṭer yettma la quantité umuruǧ i nefka i ṭṭejra-nni neɣ i nefka i unat-nni, d tin i tt-yerran yettma tenɣa-tt neɣ teḥbes-itt carrément, teḥbes la croissance-ines. Mais ma yella nessexdem par exemple ɣef uzemmur n ssiyat, nessexdem 10 litres au mètre carré, 10 litres i lmitr kari, ça veut dire yettma d rrec kan akkagi. Wagi yettma au contraire, yettma yefka-d des résultats, c'est un engrais. Am akken txedmeḍ phosphate neɣ txedmeḍ aynat, donc c'est des doses bien déterminées. Ad tent-txedmeḍ d rrucu kan akkagi, ttmuddun des résultats. Tfehmeḍ? Tura ma yella d-nuɣal yettma f umuṛeǧ-agi, taqsiṭ-agi yettma yettwačča neɣ yettwačča wayagi, ki tura fkiɣ-awen-d l'avis-inu. Tura, voilà, tura win yebɣan ad t-yečč. Awah Ṛebbi, xaṭer tura nekk iɣaḍ-iyi lḥal, parce que xaṭer akka d-tenna kan xalti Malika, amuṛeǧ normalement yettwakkas-d deg les huileries traditionnelles. Ad truḥeḍ ɣer ubasal aneggaru, ubasal aneggaru yettma anda yettrusu cwiya zzit, wa ad d-terfeḍ dinna acu ara d-terfeḍ, ad tafeḍ yettma yesɛa zzit, yesɛa cwiya n teclimt-nni uzemmur i d-yefraren akken i ttekksen-t-id, d win i setten, d amuṛeǧ. Mais malheureusement tura, neɣ akken i nettwali akkagi tura, yettma tura yekcem deg la commercialisation, dagi awah Rebbi yettma les services concernés, ur ẓriɣ ara ma yella d la commercialisation, le service commercial neɣ le commerce neɣ les services d'hygiène neɣ ayen, dagi ilaq yettma il faut intervenir, xaṭer yettma ttruḥun tura nettwali-ten, ttruḥun ɣer lemɛaṣer yettma les chaînes continues ur sɛun ara amuṛeǧ, yettma ttekksen-d amuṛeǧ i yettruḥun yetteffeɣ ɣer berra. Winna il est déconseillé pour la consommation. D'ailleurs même ass-a ad teddmeḍ taqerɛet-nni ad tafeḍ ur yesɛi ara akk zzit, ad tafeḍ ḥaca aman-nni. Aman-nni winna je pense que ttmuddun ttaɣen, tura yuɣal yettnuzu akka deg iberdan, wagi yettma il faut l'intervention des services concernés. Mačči d nekk ara d-yinin yettma yelha neɣ diri-t, awah Rebbi ad xedmen les analyses u ad d-rren s leǧwab. Tella yiwet teqsiṭ daɣen a Massa Musawi, yettma daɣen yeffeɣ fell-as wawal aṭas, zzit uẓebbuj. Zzit uẓebbuj daɣen aṭas i iheddren fell-as, qqaren-as d ddwa, xedmen-as la publicité d ddwa winna. Taẓebbujt, semmeḥ-iyi, d ttejra tamecṭuḥt, d ttejra n uzemmur neɣ? Yettma ccɣel, c'est le sauvage. Sauvage, donc d azemmur i d-imɣin akkagi weḥd-s, deg uɛeqqa i d-yeffeɣ, d abeɛli. Abeɛli yettma ccɣel ur yettwaleqqem ara. Ur yettwaleqqem ara. Xaṭer généralement aẓebbuj normalement ur yesɛi ara zzit. Ah, d lɛali taxalti, tura bdina. Wagi zemreɣ ad d-hedreɣ fell-as, ayɣer? Parce que xaṭer tella une étude. Yella yiwen ccix de l'université n Bgayet, yexdem yakan déjà fell-as l'étude. Tfehmeḍ, yeẓra yettma d acu yellan deg zzit uẓebbuj, yella d acu yellan deg zzit uzemmur. Xaṭer tura bac ad d-tiniḍ d lɛali neɣ diri-t, nniɣ-am yettma tuɣal yettma toujours ar tmussni, ilaq ad tnadiḍ yettma d acu yesɛa wagi, d acu yesɛa wagi. Zik yettma qqaren-iyi-d akkagi, ur sɛiɣ ara les réponses ad sen-d-fkeɣ, parce que ur nesɛi ara yettma acu ara nqabel. Ɣac ad s-iniɣ d lɛali-t neɣ diri-t. Mais tura, tura nesɛa s wacu ara nqabel. Xaṭer mi ara ddmeɣ la composition n zzit umuṛeǧ, asem-is, n zzit uẓebbuj, u ad ddmeɣ la composition n zzit uzemmur, ad tafeɣ presque elle est identique. Donc ulac lḥaǧa i d-izaden deg uẓebbuj-agi, yettma ur tt-tettafeḍ ara deg zzit. D acu yettma tuɣal la manière kan amek ara txedmeḍ azemmur-inek. Akken i yesɛa zzit uẓebbuj i yesɛa zzit umuṛeǧ. D acu kan, ini-d yettma aẓebbuj ur yesɛi ara aṭas la quantité n zzit, xaṭer deg uxenṭar ad d-tekkseḍ balak 2 litrat neɣ litra u nneṣ, mais azemmur yettwaxedmen ad d-tekkseḍ alma d 18, 20, 22 litrat. Ad tesfiḍ akka, iruḥ akk ccɣel mi d- wagi i d-yeqqar. Ih, d anect-agi i d-neqqar, yettma ccɣel, yettma tura, xaṭer nekkni tura nettabaɛ le consommateur, yettma aṭas ur iẓer ara, mi ara d-yeffeɣ le produit akkagi ttamnen. Awi-d kan ad nečč. Awi-d ad nečč, akinin nnan-d yelhan, nnan-d akka, nnan-d akka, mais wa Rebbi yettma ccɣel, les séries. Voilà, d acu d-yenna, ilaq ad nẓer daɣen la composition, kan hedreɣ, yettma ttansisteɣ toujours ɣef la composition, d acu yesɛa umuṛeǧ-agi, d acu yesɛa akka. Ncallah, xaṭer tura nekkini nniɣ-am yettma azemmur-agi yettma mačči n Leqbayel kan, neqqar zzit n Leqbayel, mais zzit uzemmur, parce que c'est le pourtour méditerranéen. Ad truḥeḍ ad teffɣeḍ akk ar tmura anda yella uzemmur, ur tettafeḍ ara amuṛeǧ-agi yettwačča. Ḥaca di tmura-agi n Leqbayel, ayɣer? Parce que niwi-t-id yettma toujours par rapport aux habitudes de consommation. Am akka d-niwi yettma la consommation n zzit daɣen. Zzit daɣen tura ad truḥeḍ ar yiwen, ad s-tiniḍ a weldi l'extra vierge, ad am-yini d acu-tt l'extra vierge-agi? Ma ara s-tiniḍ belli zzit, ilaq mi ara tt-tɛerḍeḍ, ad tt-tafeḍ d taqerḥant, u ad tt-tafeḍ d tarẓagant. Yettma d win i d lɛali, neɣ? Wagi yettma c'est un signe belli zzit-inem elle est riche en antioxydants. Mais deg uqemmuc, semmeḥ-iyi, ɣas akken neẓra belli akka d l'extra vierge d lɛali, meɛna mi ara teččeḍ akken ur lint ara, tayeḍ. Ala zzit-agi, zzit-agi qqaren-agi zeɛma d l'extra vierge. Mi ara teččeḍ akka tḥusseḍ d aqerḥan akka ciṭuḥ, neɣ yak? Ad tili d taqerḥant ciṭuḥ, ad tili d tarẓagant. Tarẓagant, voilà. Wa ad tili d tarẓagant, wagi yettsemma c'est des signes belli zzit-nni tesɛa les antioxydants. Nekni nennum zzit ḥlawen. Voilà, tura ad nuɣal yettsemma les habitudes de consommation. Voilà. Xaṭer ma d-nniɣ yettsemma l'historique, les habitudes alimentaires-nneɣ, yettsemma ad nuɣal tura yettsemma nponci yettsemma akk ar wayen ḥlawen. Donc ayen ara d-yasen yettsemma rẓag neɣ ayen, le consommateur ur t-nqebbel ara. Mais par contre ma yella yettsemma nessen amek ara nessexdem zzit-agi tarẓagant. Xaṭer tura ma teddmeḍ zzit tarẓagant, c'est vrai, ma ad tt-tɛerḍeḍ kan akkagi weḥd-s, ad am-d-tas elle est bizarre. Mais lukan ad tt-txedmeḍ deg la salade, neɣ ad tt-txedmeḍ dans un plat, yettsemma ara s-d-yernun un plus. Terẓeg-nni, teqreḥ-nni, yettsemma ad tuɣal ad as-d-ternu un plus i le plat-nni. I la salade, semmeḥ-iyi, ifelfel, par exemple, ad teččeḍ ifelfel, ifelfel, bon, ifelfel aqerḥan, c'est automatiquement bac ad tessenqseḍ aqerḥan-nni, ad s-d-ternuḍ le vin, asmi ilaq ad tesxedmeḍ une huile douce. Voilà. Dagi yettsemma ilaq daɣen ad d-nessefhem, yettsemma d acu lmeɛna-s l'extra vierge, d acu-tt, wih, la huile douce. Xaṭer même huile douce tezmer ad tili extra vierge. D acu qerriḥet ara. Ad tili ur qerriḥet ara. Xaṭer tura la définition d'extra vierge d acu-tt, yettsemma c'est par rapport à les analyses physico-chimiques sensorielles-ines. Physico-chimique, ça veut dire l'acidité-ines ur teddipasi wara 0,8 %. Wagi c'est un premier paramètre. Deuxième paramètre, ça fait les analyses sensorielles-ines ur tesɛi wara un défaut organoleptique. Mi ara d-nini un défaut organoleptique seg wacu d-yettekk, yettekk toujours deg uzemmur ma ires. Nesɛa parmi les défauts-agi, nesɛa le chômé, nesɛa le moisi. Qleɛ neẓra akk i tmara nettruḥ ar lemɛaṣer, surtout ma yella nexdem asmi s azemmur neɣ ar daxel tcekkarin, neɣ nsers-it sous forme d'un tas akkagi iɛeṭṭel ur yettwaẓẓu ara, ad tawḍeḍ ar dinna, ad tafeḍ yettsemma ccɣel tuli-t-id taḍuṭ akkenni, ccɣel n ṣṣuf. C'est la moisissure. Ma tkecmeḍ ar le cœur, win atnan da ulac l'oxygène ur yettleḥḥiq ara, yettsemma ccɣel, mi ara ad yerɣel. Ad yerɣel, d'ailleurs, ma t-yettɛemmiren akkenni s lbala, ad t-tafeḍ yettfuru. Yettfuru, donc ad yili yegga, ṣafi yerɣel, yettsemma ad yesɛu rriḥa n leɣbar. Wagi mu neqqar le chômé. Wagi, voilà, wagi yettsemma c'est des défauts, ça veut dire yettsemma zzit-nneɣ déjà tkumaṣi tdégrader, tperdit akk ayen i tesɛa d lɛali. Donc, mi ara d-nini yettsemma zzit d tarẓagant, d taqerḥant, ça veut dire yettsemma zzit-nneɣ elle est riche en antioxydants, tesɛa nnfeɛ i ṣṣeḥḥa n bnadem. Igerrez, a Mass Baɛid, Allah yessemḥeḍ, ad k-id-sseqsiɣ akka ɣef amek ara tkunserviḍ akka zzit n uzemmur, am akken neẓra plastique diri-t neɣ déconseillé akkagi, i wakken ad tegreḍ deg-s zzit n uzemmur, ini-asen-d i wid i aɣ-d-yettmuqulen amek i ilaq ad tkunserviḍ zzit ass-agi. Bon. Tura daɣen semmeḥ-iyi neɣ suref-iyi, tixubay n zzit neɣ taxabit. Ma d lɛali-tt akka i zzit, ass-agi d acu i ilaq ad tkunserviḍ deg-s zzit n uzemmur? Bon, bac ad nkunservi zzit, yettsemma ilaq ad nẓer yettsemma leḥwayeǧ i yettagad zzit, yettsemma bac ad yeqqim yettwakunservi. Déjà, ilaq ad nehḍer yettsemma ɣef la durée de conservation n zzit. Mi ara d-nehḍer ɣef la durée de conservation n zzit, mačči yettsemma toujours am akken i nettwali, lejdud-nneɣ qqaren-ak-d belli yettsemma zzit yettɛici على مدى الحياة. Akka? Donc, zzit, xaṭer ma d-nini yettsemma la durée de vie, ça veut dire yettsemma melmi ay yessiweḍ zzit ad yeperdi akk ayen i d nnfeɛ-nni-ines. Ɣas mačči ur yettḍurru wara, ur yenfiɛ ara. Ɣas ur yettḍurru wara, yuɣal ur yenfiɛ ara. Wagi le plus important. Xaṭer nekni ma yella nessaweḍ, yettsemma nesseḥbibir, ad naméliorer la qualité n zzit bac, yettsemma bac ad nestenfeɛ yes-s. Xaṭer yettsemma toujours ad nuɣal, yettsemma les parties-nni, les antioxydants. Xaṭer les antioxydants, wacu d-nenna? Lɛali-tt i tezmert n bnadem, lɛali-tt daɣen i la conservation n zzit. Xaṭer ma antioxydant, مضادات الأكسدة. Ça veut dire yettsemma protéger zzit contre l'oxydation. C'est pour ça lɛali-ten ad ilin deg zzit. Donc, qeddi llan s waṭas deg zzit, ça veut dire zzit-nni tezmer ad tɛic aṭas, ad teṭṭef iman-is akken s nnfeɛ-nni-ines, ad tɛic aṭas. Donc, d acu yettagad zzit? Yettagad tafat, yettagad l'oxygène, tsemma l'air, anda yella l'air, yettagad daɣen la température, température ma tali. Dagi tlata leḥwayeǧ i yettagad, i d iɛdawen n zzit. Donc, yiwen bac ad ikonservi zzit, premièrement, l'emballage-nni ara yessexdem akken. Awah Rebbi, yettsemma tura, xaṭer tura nekni ccɣel nsiɣlay. Plastik, mi ara tekfu qerɛet n waman seg zik akka ixeddem, mi ara tekfu qerɛet n waman ad surgen ɣur-s zzit. Mi awah Rebbi, leqder plastik-nni ad yili alimentaire. Tura tuɣal yettsemma les quantités i yesɛa mkul yiwen. Tura ma yella yiwen yesɛa 30 litrat, 40 litrat, je préfère yettsemma ad yessexdem tiqerɛetin n zzaj. Ad yeččar tiqerɛetin-nni, ad tent-ixdem deg placard. Di zzaj yettsemma, c'est le meilleur. Wagi yettsemma, wina. Ma yella d win yesɛan aṭas, ilaq yettsemma ad iruḥ à les cuves, l'inox. L'inox, c'est le meilleur. Ma ulac, yettsemma ilaq ad ixdem les cuves, yettsemma le fer blanc. Yettsemma, c'est de la matière spéciale daɣen i zzit. Mais toujours yettsemma l'inox i d lɛali. Xerṣum irkul, semḥ-iyi, plastik alimentaire, xerṣum. Ma yella plastik, muqel, am dina, yiwet lḥaǧa, ulac le plastik alimentaire i zzit. Plastik défoncé. Le plastik i zzit yettsemma ur ttemlilin ara, ur ttdakkalen ara. Xaṭer yella, amek i s-qqaren, la matière, tella yiwet la matière deg plastik-nni, d'ailleurs, rayeḥ yettsemma, voilà, npanci mliḥ fell-as parce que la matière diri-tt. Xaṭer avec le contact prolongé netta d zzit, tettruḥu ɣer daxel n zzit, qqaren-as les phtalates. Les phtalates-agi yettsemma ttprovokin-t-id lebɛid les cancers. C'est pour ça yettsemma ilaq ara tkonservi zzit d lḥaǧa n plastik yellan s waṭas. Justement, semḥ-iyi, ma plastik daɣen d lḥamu, plastik d lḥamu daɣen. Kif kif, la même chose, la même chose, la même chose. C'est, le plastique, oui, il y a un cancer. Par exemple teḥma lḥaǧa n plastik. Déjà, ur neẓri wara même pas la nature n plastik-nni d acu, xaṭer tura avec les emballages de récupération-agi, le recyclage-agi, ur neẓri wara. Yewɛer, ma ur nezmir ara ad nprononsi akka-gina f lḥaǧa, mais nekni toujours yettsemma c'est la prévention. Awah Rebbi yettsemma d aḥader, ad iḥader yiwen. Mais yettsemma llant des études démontrent-d belli plastik, netta zzit ur ttemlilin ara. Tura yiwen, bien sûr, ma ur yesɛi wara les moyens. Zik nessexdam icbayliyen. Hedreɣ-d ɣef icbayliyen. Aqabil, winna zik, d lɛali-t. D acu l'inconvénient, tura winna d acu-t? C'est que yettsemma yettwaxdam s l'argile. L'argile-nni yettsemma ma tṣurgeḍ zzit deg-s, il absorbe, yettsemma yessessay les parois-nni. Donc d acu i ixeddem? Yettsemma yettɣimi ar daxel les parois-nni, après il s'oxyde. Donc ma yettuksidi akken, yettaǧǧa toujours rriḥa-nni n zzit taqdimt. D wagi l'inconvénient, s wamag yettsemma en termes de lumière, en termes de température, yettsemma yettkonservi yak lɛali. Ilaq ad s-tgardiḍ ayen ara teččeḍ, nniɣ-am surtout xaṭer tura d wagi daɣen, c'est un point très important, a xalti Malika, xaṭer tura fellaḥ. Fellaḥ tura yettsemma, nuɣal yettsemma dépasser l'étape-nni, ilaq ad yili netta d kullec. Ilaq netta ara t-id-ileqḍen, ilaq netta ara t-id-yeẓḍen, ilaq netta ara t-yezzenzen, ilaq. Tura ilaq ad nruḥ ɣer l'étape-nniḍen, tura lḥemdullah, llan yettsemma wigad i yestekkelfen s leḥwayeǧ-agi. Am bab lmeɛṣer-a, par exemple, yezmer yettsemma ad yaɣ azemmur-nni fell-am. Tfehmeḍ? Kemmini yettsemma tura ad teddmeḍ kan ayen ara teččeḍ, ayen ara tesxedmeḍ. Walbaqi zzenz-it d aɛeqqa uzemmur i bab lmeɛṣer-a, ad t-iẓḍ yettsemma akken i iwala netta, yeḥwaǧ-it le marché. Mi nekni l'inconvénient i yellan tura, yettsemma ulac tadukli, ulac lehdur ɣef annect-agi. Donc ad tafeḍ myal axxam ad tafeḍ balak yesɛa 1000 n rritla qqiment akken-nni, ur nzint ara. Ak-iqqar zzit-iw ur yenzi wara. Ddem kan ayen ara teččeḍ keččini, azemmur-nni efk-it i bab lmeɛṣer, parce que bab lmeɛṣer meqṣud. Neɣ efk-it i win ara ixedmen le conditionnement, ixeddem-it di tqerɛet-nni, ad t-yezzenz, neɣ i le commerçant, ad iruḥ ad yesteklef s-is. Igerrez, tanemmirt, a Mass. Akka d-twalim, ihi aṭas n yisallen akka i ɣ-d-yewwi Mass Sebbaɛi akked Mass Tuddart Arezqi. Nessaram teddam-d yid-neɣ, nessaram daɣen ɛeǧben-awen isallen-agi i d-yefka akka. Ay acki-t mi ara teqqimeḍ akka d yimusnawen, d tamusni kan ara d-nawi, ur d-nettawi ara ayen n dir. Ahat yella acu tebɣiḍ ad d-tesseggriḍ di taggara, ma d Mass Sebbaɛi neɣ d Mass Tuddart? Tanemmirt. Juste di taggara, bac le consommateur en général ad iẓer belli tella tkebbanit i yeskelfen s lecɣal-agi n zzit akk d uzemmur. Takebbanit-agi mačči d takebbanit yellan kan di Lezzayer, mais takebbanit international. Takebbanit-agi tesɛa un panel, tesɛa un comité spécialisé deg uṣennef n zzuyudat. Alors, le comité-agi iṣennef tlata n leṣnaf n zzit i yettwawellhen i lmakla n umdan. Ṣṣenf amenzu i ifazen, qqaren-as zzit extra vierge. Ad d-yas ṣṣenf nniḍen, zzit la vierge. Ad d-yas ṣṣenf wis tlata, zzit la courante. Tlata n leṣnaf-agi kan i yettunefken i lmakla n umdan. Anagar n wayen n wannect-agi ur ilaq ara ad iruḥ i la consommation. D acu kan akka i d-yenna Monsieur Sebbaɛi, asexzen n zzit ilaq di l'inox akk d zzaj, en même temps, chaque tawacult ad teddem kan d acu ara tkunsumi i useggas-nni. Matalan, xaṭer azemmur-agi, deg kul aseggas yettuɣal-d ittezzi-d, safi ad d-taɣ kan la quantité-nni, azal ara tečč. Matalan, tawacult-agi tettett 40 litrat, ad d-tawi 40 litrat, mi kfant, ad d-taɣ à chaque fois. Yella daɣen wawal ɣef umureǧ-agi s waṭas. Tura nekkni, ki d-nehḍer ɣef umureǧ-agi, nefka-d d acu-t umureǧ, amek i d-yusa umureǧ, sani umureǧ, sani t-ṣennfen imusnawen-agi, akka i d-yenna Monsieur Sebbaɛi, yettwaṣennef pour les engrais i tfellaḥt et tout ça. Ça veut dire, akken d-tenna xalti Malika di tazwara, tenna-ak lejdud-nneɣ zik d lḥif i ten-yerran ar lmakla umureǧ. Tura, yeɛni, ger tiɣri i le consommateur i ɣ-d-yettwalin akked d ifellaḥen d twacult akk taqbaylit, i wakken ad terr lwelha-is i lmakla n zzit, ara yesɛu lfayda uzekka, ad tiviti lḥaǧa i yellan leddu deg-s. Ɣas akken i d-tenniḍ amureǧ bnin, yesɛa akka, niwi-t-id d leɛwayed si zik, mi tura, lḥemdullah, llan les moyens nécessaires, llant lemɛaṣrat lɛali, yella toutes les produits lɛali, ad nwelleh tawacult, neɣ en général, di tmurt n Lezzayer, i wakken ad tkumaṣi la consommation n zzit ifazen, i mu neqqar zzit extra vierge. Ɣas akka d-tenniḍ, Massa Musawi, kemmini tenniḍ-iyi-d belli d aqerḥan, d arẓagan, mais annect-agi, il suffit d habitude kan ad twalfeḍ di lmakla-nni, parce que dernièrement kan di Lbuṛj Buɛririǧ xedmen justement, leqdic ɣef annect-agi, ɣef les habitudes alimentaires n zzit uzemmur. D awal-agi d-tenniḍ akken belli 70 n medden xtaren zzit-agi, mu neqqar lampante, ur lhin ara i lmakla, ǧǧan zziyutat nniḍen, parce que imi wulfen zzit taqdimt, xaṭer ayɣer? D tin i d-iwin kan lemɛaṣer tiqdimin, zzit tiqdimin, nwulef kan lmakla-nni, nwulef lgum-nni, nnum rriḥa-nni, ruḥen akk les étudiants universitaires, ruḥen akk ɣer zzit-nni taqdimt-nni, tin i ccumin akkenni, tin yesɛan akken rriḥa n diri, d tin i s-nnan i lpṛuf-nsen belli d lɛali-tt. Asmi d-ddmen les bulletins d'analyse, ufan belli d tin i d taneggarut, xaṭer ayɣer? Nekkni nwert-d si, exactement, nwulef zzit-nni taqdimt-nni. Mi tura a xalti Malika, yefka-d Rebbi tagnit, telha tmussni, yella-d wawal ɣef annect-agi, llant les analyses ɣef annect-agi, les analyses-agi, les recherches-agi, nniɣ-am-d mačči d les recherches kan au niveau local dagi di Lezzayer, mais c'est des recherches au niveau international, i d-yessebganen, i d-yessefhamen lezyutat-agi amek i ttwaṣennfen. Tura, a Nna Malika, seg useggas d asawen, mi ara d-tjemɛeḍ azemmur-im, ad t-tawiḍ lemɛaṣra i iwulmen ilaqen, u ad t-id-teẓḍeḍ, ma t-id-tekkseḍ kan yiwwas yumayen, ad t-tawiḍ lemɛaṣra, ad t-tawiḍ deg kuja, am t-id-yeẓḍeḍ lemɛaṣra akken ilaq lḥal, ad t-id-tawiḍ, ad t-terseḍ di tqerɛatin n zzaj, neɣ di l'inox, i wakken ad teččeḍ zzit-nni, ad tafeḍ lfayda-nni di ṣṣeḥḥa-im, u ad tivitiḍ ayen mu neqqar akka zziyutat-agi, ama d amureǧ, tagi d tamezwarut. Daɣen ad nweṣṣi le consommateur i ɣ-d-yettmuqulen tura, zzit aqdim, lxaṭer zzit tesɛa la durée de vie-is maximum possible 24 ccher, 24 mois, ma yella, 24 mois, ɛamayen. Ɛamayen. Wagi c'est à condition, ma yella tettwasexzen di les bonnes conditions, i d-isemma Monsieur Sebbaɛi. Tura nnan-d ilaq ur tettwala iṭij, ur tettwala l'oxygène, ur tettwala ara tafat. U ad tili deg umkan, la température ad tili ambiante, ad tili lɛali-s kan, d wigad-agi akk i ilaqen ad yili di zzit uzemmur, i wakken vraiment ad teṭṭef 24 mois-agi. Sinon, kul ma teččiḍ zzit aqel, din ara tafeḍ lfayda-is, xaṭer tura ma tella extra vierge, umbeɛd ur tesṭuk ara di les moyens ilaqen i iwulmen, tuɣal alma d din, xaṭer ad se dégrader. Ça veut dire le stockage, ça joue un gros rôle, ilaq tawacult taqbaylit tura ad tiviti, akken i d-yenna Monsieur Sebbaɛi, asexzen n zzit di plastique, neɣ même deg ccbayli-nni n zik, n wakal. D tidet imar-n lejdud-nneɣ, d ayen i d wayen i yellan imar-n, iḥkem-it lḥal ad sxeznen. Voilà. Mi tura sebgan-d belli icbayliyen-nni n wakal, akal-nni yettak i zzit leḥwayeǧ yellan ur laqent ara ad tent-tesɛu zzit-nni. Plastique daɣen akka i d-yenna Monsieur Sebbaɛi, iqeddcen di lḍuman-agi, plastique-nni yettak leḥwayeǧ n diri i zzit-nni. Ça veut dire, snat kan tɣawsiwin i ilaqen, tagi c'est très important, bɣiɣ mliḥ ad tt-id-issin le consommateur algérien, snat tɣawsiwin kan i ilaqen i usexzen n zzit. D zzaj neɣ d l'inox, u yerna lmudda, lweqt usexzen n zzit, tesɛa le maximum possible 24 mois ma yella dans les bonnes conditions, sinon ad nweṣṣi tawacult taqbaylit i wakken chaque aseggas ad d-tawi kan d acu ara tkunsumi. Tagi d tamezwarut, ilaq ad ivitin zzit aqdim, nnig useggas, nnig 24 mois, ad t-ivitin ur t-ssexdamen ara. Amureǧ, ad t-ivitin au maximum possible parce que akka i d-nehḍer di tedwilt-agi. Lukan ad s-nexdem un bulletin d'analyse i umureǧ-agi, ad ɣ-d-iban belli c'est destiné pour un engrais i tfellaḥt, mačči i umdan, axaṭer ma txedmeḍ une recherche f umureǧ, est-ce que tella tmurt i t-itetten, neɣ llan imdanen i t-itetten, neɣ ttnaṣaḥen yes-s i lmakla, ad tafeḍ ulac. Ad tafeḍ kan belli amureǧ-agi, akka i d-yenna gma-tneɣ Monsieur Sebbaɛi, c'est considéré comme un engrais pour l'agriculture. U tanemmirt-nwen imi, yeɛni, vraiment, surtout kemmini Massa Musawi, i d-yerran lwelha-m i yiwen n sujet très, très important, i yellan vraiment di tmurt n Lezzayer, s waṭas, surtout lweqt-agi n ccetwa, yettili-d wawal ɣef zzit, yettili-d wawal ɣef umureǧ. Daɣen ad nefk lewṣaya daɣen i le consommateur toujours, i wakken vraiment ad iviti lbiɛ n zzit di berra. Parce que zzit yesɛa amkan-is anda i ilaq ad d-taɣeḍ. Ya ad d-taɣeḍ si lemɛaṣra yellan tettwassen, teẓẓeḍ azemmur, dinna di taddart-ik neɣ di la commune-ik neɣ di la région-ik, neɣ ad t-id-taɣeḍ di tqerɛet yesɛan l'étiquetage i d-yessebgan zzit, tesɛa akk les noms di l'étiquetage-nni, yessebgan-d akk acu ilaqen i zzit-nni, à éviter lbiɛ n zzit à travers le Facebook, neɣ les réseaux, les réseaux sociaux, neɣ ad t-tafeḍ deg iberdan exposé i yiṭij, neɣ ad t-tafeḍ di tqerɛatin n plastique, neɣ ad t-tafeḍ deg umkan-agi akk, c'est à éviter, wakken yebɣu yenna-yak-d winna belli zzit lɛali, ur tettamen ara, parce que ayen, l'état-nni i yella akk-d mačči d zzit lɛali. U tanemmirt a Madame Musawi ɣef leqdic-agi-nnem, ama d kemm, ama d argaz-im, tqedcem, yeɛni, akk ayen yeɛnan icudden ar teqbaylit, ar tmaziɣt, s aḥric akk, yeɛni, icudden ar tmurt taqbaylit, ar Lezzayer s umata, leqdic-agi, surtout, ur tmeckeɛ aṭas, aṭas, ibidder ad welhem s azemmur d zzit. Walaɣ belli txedmeḍ plusieurs reportages di lemɛaṣer, u theddreḍ-d akk ɣef temsalt-agi. Am nniɣ tanemmirt i kemmini d wargaz-im, twacult-im akk merra, u afud igerrzen, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Tanemmirt, awal taggara, Mass Ɛazem. Awal taggara, nekk atan, apparemment, Monsieur Tudert yenna-d kullec, irézumi-d kullec, juste ad d-rnuɣ kan akka des petits points kagi, surtout ɣef l'extra vierge, la vierge-nni, xaṭer tsemma aṭas i yettwalin l'extra vierge-agi ilaq ad tili d tarẓagant, ad tili d taqerḥant. Tsemma tura le consommateur, il faut qu'il devient exigeant. Xaṭer ṣṣeḥ akkit atan le consommateur, wa ilaq ad yili daɣen, yili cwiya éveillé, mačči win d-yusan ad s-d-yini lḥaǧa-agi d lɛali, ad yexdem des petites recherches kan akka, kan ad iẓer weḥd-s. Xaṭer tura mi yewweḍ yettsemma umuṛeǧ yettnuzu, awah, a Rebbi ilaq ad yesɛu l'étiquette-ines bac ad d-yefk aẓra. Xaṭer tura truḥeḍ akk les produits yettsemma commercialisation, ad t-id-teddmeḍ ad tafeḍ yesɛa l'étiquette, ad m-d-yini la composition, d acu yesɛa, d acu ur yesɛi ara. Mbeɛd yettsemma tuɣal le consommateur, vous êtes libre imir-nni, ečč neɣ ur tett ara, win d ccɣel-ik. Voilà. Donc, mi ara d-nuɣal yettsemma ar le goût-agi amer, le piquant-agi, yettsemma nesɛa ma neqqar la vierge, la catégorie vierge. Xaṭer tagi m-d-yeqqar akkagi Mass Arezqi, isemma-yam trois catégories, yettsemma selon ayen les normes internationales sont propres à la consommation. Donc, dagi acu yettemxalafen, nniɣ-am, yettemxalaf le degré d'acidité, les analyses sensorielles-ines. Xaṭer mi ara d-nuɣal yettsemma la classification, s amek i s-nxeddem la classification, wa s-nefk isem i zzit-nneɣ, ilaq ad nɛeddi ɣef deux analyses essentielles. Nesɛa les analyses chimiques, anda ara ndétermini l'acidité, l'indice peroxyde, les absorbances, l'UV akkit. Nesɛa l'analyse sensorielle. Donc, mi ara s-nexdem dagi, yettsemma ɛla ḥsab l'acidité, les défauts-nni, nettaf akken i din ad tt-nclassifyi deg la vierge neɣ deg la, donc, le consommateur neɣ nekkni neẓra-t belli yettsemma toujours yettmal ar wayen ḥlawen, yettmal daɣen-nni ɣer le défaut-nni, le chômé-nni d winna. Donc, yezmer ad iruḥ ɣer la vierge. La vierge-agi, yettsemma d acu ilaq, yettsemma ccɣel ad iẓer melmi, amek i ilaq ad tt-id-yekkes, neɣ melmi i tlaq. Axaṭer surtout la durée de conservation, dinna yettsemma d-yettali le défaut chômé. Mais wa Rebbi yettsemma toujours ad neqqim deg les catégories consommables. Wa m-d-iniɣ tanemmirt i tedwilt-agi, l'occasion-agi, yeɛṭikum ṣṣaḥa. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas ɣef yisallen-agi i ɣ-d-tefkam akka, gerrzen mliḥ, mliḥ. Xalti Malika, ha tebɣiḍ ad d-tiniḍ akka awal n taggara? Awal n taggara, yeɛṭikum ṣṣaḥa. Wagi d ccɣel lɛali, mačči d ccɣel n diri, ccɣel lɛali, ad fehmen akk medden. Kul yiwen d acu ara ma yessen, kul yiwen win ur nessin ara yuɣal ad yissin. Ccɣel lɛali d-nehder, mačči d ccɣel n diri, ad ken-iɛin Rebbi, ad ken-iseḥḥi Rebbi. Tanemmirt, yecki-tt akka tedwilt n wass-agi d tiremt i wallaɣ. Imi nettkunsumi neɣ nettett s waṭas zzit n uzemmur, yewwi-d ad nẓer d acu i nettett ass-agi. Nniɣ-d ulac axxam di temnaḍt n Leqbayel ur yesɛin ara zzit n uzemmur, nettett-it yerna s waṭas. Imi t-nettett s waṭas am netta, am umuṛeǧ daɣen, ɣas ma mačči s waṭas i t-nettett, yewwi-d ad nẓer d acu-ten. Yewwi-d ad nẓer d acu neggar s aɛebbuḍ-nneɣ. S yecban ass-agi timura yakk uẓent ɣer zdat, ula d nekkni yewwi-d ad nissin. Akka d-yenna daɣen Mass Baɛid, Mass Tudert, neɣ mi ara d-taɣeḍ lḥaǧa yelha ad teẓreḍ s wacu i tettwaxdem. Mačči ayen tufiḍ kan ad t-id-taɣeḍ, iɛǧeb-ak di tmuɣli. Aṭas i yettkellixen leḥwayeǧ, ttbant-d sufella d lɛali-tent, nutenti diri-tent. D acu a xalti Malika? Neɣ amezdi ilaq ad tissineḍ yiwen kan tettaɣeḍ ɣur-s, d aya. Mačči kan ad tettaɣeḍ partout. D winna, ad tissineḍ anda ara d-taɣeḍ, ma teẓriḍ belli yessen deg wannect-agi. Newweḍ-d ihi ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, nessaram newwi-awen-d isallen teḥwaǧem, idles-nneɣ d anagi, d aẓar-is kan ara neḍfer. Nekker-d s zzit uzemmur, mazal-aɣ nettidir s zzit uzemmur, ssarameɣ-awen tazmert n tzemmurt d acu i tt-yecfan. Tella-d yid-neɣ ɣer tama-w tayeffust, xalti Malika n At Ɛekkuc, ɣer tama-w tazelmaḍt, Mass Tudert Arezqi, d Mass Sebbaɛi Zuhir. Nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi, ma yella teɛǧeb-awen, ur ɣ-ttɣellut ara, ur ɣ-ttɣellut ara, xalti Malika. Lha, ttɣellu ara, ttɣellu ara. Tekkit ɣef j'aime, kumuntim-t, tezzuzrem-t, i wakken aṭas n tmusni ara iḥazen myal Aqbayli, myal Amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat ma yebɣa bab n yigenwan.